Dengan Mang Edi. Halo, Mang, apa kabar, Mang? Baik. Sehat, Mang, ya? Sehat, alhamdulillah. Sehat. Kalau tidak sadar, kita kawan hari ini, ya. Kalau tidak sehat, bahayo. Iya, rumah sakit namanya. Iya. Nah, Mang, kita nak nanyo, Mang, soal usaha mie ayam Mamang ini. Sudah dimulai sejak kapan, Mang, mie ayam Mamang? Tahun 2017. Oh, lumayan lama, ya. Apa sih bisa kepikiran nak usaha mie ayam? Karena ini usaha ini kan lebih menjanjikan. Lagi kan hasilnya juga, ya, bagus lah. Kalau untuk resepnya dewek bikin apa memang dari keluarga? Punya resep dewek, punya resep sendiri, ya. Apa bedanya mie ayam Mamang sama mie ayam wong yang di luar sana? Ya, apa juga banyak ngomong, ya, punya lain-lain lah selera wong kan. Iya. Katanya lagi, pokoknya lah, cak mana lah. Lemak, iya, ya, pokoknya. Kalau untuk mie, Mamang bikin dewek atau beli mie yang sudah jadi? Mie yang sudah jadi. Mie yang sudah jadi. Ada yang nganter, ya. Oh, jadi ada langganan. Iya, Mang, ada langganan khusus. Harganya berapa, Mang? Kalau mie ayam 10.000, kalau mie pangsit atau mie ceker 12.000. Oh, berarti dua pilihan varian. Ya, kwetiau, bihun, ada semua. Oh. Nah, di depan itu tadi Wanto lewat nak masuk sini, ado tulisannyo depan gerobak Mamang, Jumat Berkah. Iya, Jumat Berkah. Berarti apa yang spesial dari hari-hari Jumat sama hari kemarin? Dikurangi harganya be. Oh. Dikurangi 3.000 harganya. Tapi porsinya tetap kayak itulah. Porsi tetap, cuman diskon lah, ya. Iya, iya. Atau tuh Jumat Berkah, ya. Kwetiaunyo berapo macam, Mang? Kwetiau, kwetiau pangsit, kwetiau ceker, ya. Sama juga, ya. Sama. Bihun, bihun pangsit, bihun ceker. Lemak, ya? Coba be. Kalau makanan tuh lemak, kan? Iya. Nah, ini kalau Mamang bukanya dari jam berapo sampai jam berapo? Kalau hari biaso, jam 8 pagi sampai jam setengah 6 sore. Berarti belanjanya subuh, Mamang? Ah, ya, setengah 6 ayo pergi ke pasar. Oh, subuh-subuh. Ya. Itu hari biasa, kalau hari weekend? Ya, hari weekend libur, hari Minggu. Oh, libur hari Minggu. Ya, kalau hari Jumat, ini kan Jumat Berkah, kan? Setengah 8. Setengah 8. Sampai sehabis-habis, yo. Sampai sehabis-habisnyo. Berarti liburnya cuma hari Minggu. Hari Minggu. Ke sini nak kemana, Mang? Ah, ada gawe. Ada gawe. Iya. Gampang, Mang, kalau ditanyo. Bukan. Dek, mano kito tadi tu mesen mie ayam? Iyo, ya, lamo nian, ya. Iyo. Nyampe-nyampe perut lapar ini. Ah, anu ini. Mungkin rame kali, ye. Dak tau, bukan kito ni becak. Cuman kito dewek duduk di sini, ya. Iyo, kito ni caknyo VIP ni. Mano lah itu tukang mie ayam itu? Dak tau. Lamo nian. Bukan, tapi kan tadi kakak ngomong nian mesen sudah. Iyo, mesen yang paling spesial. Nian? Iyo. Dak taunyo lupo dio. Ti, aku lah ngomong dari tadi. Tunggu bae kalau dengar lagi kali. Lagi nyampe. Nah, ini nah, nah. Udah ini. Mang Edi. Nah, hah? Iya. Oh, iya. Nah, kau ni bukannya tempat Umi? Apa? Bukannya tempat Umi kau? Kemarin? Hah? Iyo, aku ni freelance. Oh, jadi begawe di sini juga? Kan diganti gawe aku. Oh. Bukan budak ni caknyo nak nyari duit nian, eh? Iyo, nak ke Bali, eh? Iyo, aku kemarin nak jual sepatu. Oh. Terus ke Umi tu pulo kan. Nah, sekarang mie ayam pulo. Lemak kau milu aku be begawe. Kemana? Ku jual. Hah? Tidak. Ku jual apa yang punya ada di badan kau, ku jual. Maksudnya mak mano? Misal ado baju, Oh. Ado sepatu, cak itu nah. Aku kira jual yang lain. Jual yang lain. Tidak apa-apa kalau kau galak. Kalau kau galak. Sama kakak dah. Jadi kau dari sini? Iya. Ayo, apa nama gemuk kau? Nama lain lagi, ya. Iya. Nama kakaknya banyak bukan job. Yang gemuk juga. Nama banyak job dia. Ya sudah. Hah? Sini lah gawe kau. Iya, sini lah gawe aku. Lagi ganti lagi tapi kagek. Oh. Nah, dak tahu. Tunggu episode lagi, eh. Ini sehari jadi berapa kok gaweannya? Iyo, caknya banyak tempat gawe dio ni. Boleh lah. Boleh lah. Ya sudah, kalau cak itu makan lah dulu mie ayam ini, ya. Iya. Nikmatkelah dulu, ya. Iya. Ya. Buatan kau? Hah? Buatan kau? Jadi lah. Oh. Ya, makasih, ya. Oh, ya ampun, boleh lah budak itu, eh. Paham dia banyak lokak. Ah, bukannya kakak juga banyak lokak? Ah, kak. Ah. Langsung ngapo, ye? Langsung lah. Nah, jadi macam bicara ada gawe.